ول بھلیاں ہونجن سنگ سنگتیں، اغیار بیمار تھی ویندن۔ جے سنگتی سنگ نہ ہوون تاں سنگدار بیمار تھی ویندن۔ جھٹ رس پوون، مونہوں نہ ٻولن، بیمار بیمار تھی ویندن۔ ہݨ ول آ زاہد ٻاجھ تیݙے، تیݙے یار بیمار تھی ویندن۔ واہ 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 واہ۔ ہݨ ول آ زاہد ٻاجھ تیݙے، تیݙے یار بیمار تھی ویندن۔ حضور پیا ݙوہڑا سݨے۔ کیا بات ہے کہ سائیں بیمار دی ڳالھ یاد آ ڳئی ہے۔ واہ۔ کہ کجھ لڳدے وی ایسے ہوندے نا جیڑھے غریب توں تھوڑی نفرت کرݨ ہوندے۔ میں غریب انسان ہاں تے میرا کون حال ونڈاوݨ والا ہے؟ جیڑھے دوست احباب سردے پھردے ہوندے نا، دار مال والے، او جلدی نہیں غریب ہوندے۔ کہ لائیو وی دوست بیٹھن سائیں محمد اقبال صاحب، ساݙے نال ہن جناب، سݨدے بیٹھن سائیں ہوݨی کوں تے چس چیندے بیٹھن سائیں۔ سائیں تقریباً اے ݙکھ آوݨا وی اللہ دی ہک نعمت ہے بھئی۔ نادر ببھاݨ سئیں وی ساݙے نال۔ نادر خان کیا حال ہے سئیں، ٹھیک ہو؟ ناز باغڑی سئیں ہوݨی تہاکوں سݨیندے پئے، سوہݨا انہیں دے سوہݨے سوہݨے ݙوہڑے سݨو، چس چاؤ۔ سئیں میکوں دو چار دن بخار تھئے ہا۔ میکوں انتظار تھئے، کوئی میکوں پچھݨ آسی، کوئی آئے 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 آئے۔ لیکن کوئی نہ، غریب دا کون آندا ہے؟ جی بالکل۔ کوئی پچھݨ آیا، کوئی نہ حال ونڈاوݨ آیا۔ بہرحال شاعر دا پھر اپݨا انداز، شاعر دا اپݨا تخیل سوچ والا کہ بکھے، بکھے بالکل کوئی نہ سے پچھݨ ایندے، چھڑا ملݨ بیمار نوں آ ویندے۔ او واہ واہ۔ ہاں صاحب۔ واہ واہ۔ بکھے، بکھے بالکل کوئی نہ سے پچھݨ ایندے، چھڑا ملݨ بیمار نوں آ ویندے۔ پتہ کوئی نہ موت حیاتی دا، سوہݨے آ کے شکل وکھا ویندے۔ واہ واہ واہ۔ تے میں وی ادب کنوں انہاں دے ہتھ چم لیندا۔ او دل آ کے دل ول چا ویندے، بس ناز میں ناز کریندا رہیا، ہک وار تے ڳل نال لا ویندے۔ ہک وار تے ڳل نال لا ویندے۔ سئیں کپڑے دا ناپ ہوندا ہے، سڄݨاں دی اودر توں ہر شام نوں تاپ ہوندا ہے۔ جی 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 جی۔ واہ واہ۔ مہربانی۔ اچھا، بخار لہہ ڳیا، کوئی نہ آیا۔ سر کوئی نہ آیا جی۔ بس پھر اللہ پاک دی کرم نوازی ہے۔ شاعر دا پھر اور کیا کم؟ ناصر جی میں ہے۔ جݙاں غربت لوکو آندی ہے، سب یار کنارے کر ویندن۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے۔ جݙاں غربت لوکو آندی ہے، سب یار کنارے کر ویندن۔ جیڑھے دل ݙیوݨ دا آہدے ہن، اوہے دل وچ ٻارے کر ویندن۔ ݙکھ سٹ کے ساݙی جھولی وچ، سکھ آپ پیارے کر ویندن۔ پچھے زاہد زندگی نئیں بھاندی، جݙاں یار وسارے کر ویندن۔ پچھے زاہد زندگی نئیں بھاندی، جݙاں یار وسارے کر ویندن۔ سر ایویں ہی تھیا ہوسی نا تہاݙے نال، جیڑھے ویلے بخار تے طبیعت خراب ہے، انتظار ہے، انتظار دے وچ کوئی نہ آیا۔ واہ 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 واہ۔ اڳلی ڳالھ سر سمجھیندے ہوئے۔ سئیں سئیں بسم اللہ۔ شعر تسی مکرر کرو۔ ماشاءاللہ۔ کہ جݙاں غربت لوگو آندی ہے، سب یار کنارے کر ویندن۔ کیا بات ہے۔ جیڑھے دل ݙیوݨ دا آہدے ہن، اوہے دل وچ ٻارے کر ویندن۔ ݙکھ سٹ کے ساݙی جھولی وچ، سکھ آپ پیارے کر ویندن۔ پچھے زاہد زندگی نئیں بھاندی، جݙاں یار وسارے کر ویندن۔ کیا بات ہے کہ شعر یاد آ ڳیا تیݙے شعر توں۔ واہ۔ کہ ٻیلی، ٻیلی ہووے بھانویں ماس غریب وی ہووے، زردار نوں سڄݨ بݨائی نئیں۔ ٻیلی ہووے۔ ٻیلی ہووے بھانویں ماس غریب وی ہووے، زردار نوں سڄݨ بݨائی نئیں۔ واہ۔ ساری زندگی جتیاں چیندے وتساں، اچی تھار ݙیکھیاں لائی نئیں۔ تے جیڑھا مردیاں تائیں کوئی نکلے نئیں، رولا ایہو جیا ڳل اچ پائی نئیں۔ موڈھا منجی نوں کݙݨ کوئی نہ ادا ݙیندے، جیڑھے جیندیاں بݨدے سائیں نئیں۔ جیندیاں بݨدے سائیں۔ واہ۔ ناز سئیں ہوݨی خوبصورت کلام سݨیندے ٻیٹھن۔ دوستو، تہاکوں ایویں ݙوہڑے وی سݨیندے آسوں، غزلاں وی سݨیندے آسوں، تے ایویں نال نال ڳالھ مہاڑ وی کریندے آسوں۔ اڄ کل جیڑھی آفت ہے پاݨی دی، سیلاب دی، جتنا کجھ دوستیں کولوں تھی سڳدے، جتنا کجھ تھی سڳدے، تساں انہیں لوکیں دے نال، انہیں دوستیں دے نال تعاون کرو۔ یار، او وی ساݙے بھرا ہن، ساݙے بھرا ہن، ساݙے اچوں ہن، اساں انہیں اچوں ہیں، او ساݙے اچوں ہن۔ انسانیت دا تقاضا وی ایہو ہے کہ انسان دی ہمدردی، انسان دی ہمدردی۔ جی، رضا صاحب، مشکل حالات دے وچ ایک دوسرے نال جی، احساس سئیں ہووݨا چاہیدا، ایویں احساس ہوݨا چاہیے۔ جتنا کجھ تساں دوستیں کولوں تھی سڳدے، تعاون تھی سڳدے، تاں شفقت کرن۔ اور خاص کر تونسے دے وچ جیڑھے محفوظ جاہ تے دوست ہن، او سیلاب زدگان کوں مکان ݙیون، چھت ݙیون، انہاں کوں ٻہݨ دی جاہ ݙیون۔ جیڑھے ہیلپ کرن، حالات خراب ہن، کیونکہ مزید وی او سیلاب، پاݨی مزید وی آندا ویندے، خدشات زیادہ ہن پاݨی دے۔ تاں ناز سئیں، کلام سݨیندے پئے ہاوے۔ جݙاں بخت عروج تے ہو جاوے، بندے کرݨ سلام ہو ویندن۔ ہائے ہائے۔ خان صاحب، کہ جݙاں بخت عروج تے جݙاں بخت عروج تے ہو جاوے، بندے کرݨ سلام ہو ویندن۔ کہ جݙاں وکیݨ تے آون مصر دے شاہ، بڑے سستے دام ہو ویندن۔ جے ہووے بخت سلامت ناز میاں، ہووے بخت سلامت ناز میاں، سئے بشر غلام ہو ویندن۔ آپے چیتے جا تے آ ویندن، بندے جݙاں ناکام ہو ویندن۔ بالکل۔ واہ واہ ناز صاحب واہ۔ آپے چیتے جا تے آ ویندن، جݙاں بندے ناکام ہو ویندن۔ آپے چیتے جا تے آ ویندن، بندے جݙاں ناکام ہو ویندن۔ خوبصورت ݙوہڑا ہے سئیں ہوݨی دا۔ مہربانی۔ میݙا ہک حال ݙیندا پیاں۔ جی سئیں، ارشاد۔ میݙا حال حالات توں کیا پچھدیں، ڳجھا کوئی ارمان نئیں تیں توں۔ من مونجھے دا لقمان ہیویں، ٻیا خیر پناں ونڄ کیں توں۔ نئیں کہیں کوں کوڑے سئیں ہوندے، نئیں ہوندی نفرت سئیں توں۔ جیڑھا ہجر اچ زاہد تپ ہو ڳیم، ایہو حال تاں پچھ اڄ میں توں۔ جیڑھا ہجر اچ زاہد تپ ہو ڳیم، ایہو حال تاں پچھ اڄ میں توں۔ کہ اے حسن دا شاہ، عشق دیاں ڳالھیں کریندے پئے ہاوے۔ تے میݙا دل آہدا پیا ہی ناز سئیں ہوݨے کوں۔ اے حسن دا شاہ، تیکوں سدھ کائنی، تیݙے عشق اچ کوئی گردان ودے۔ اے حسن دا شاہ، تیکوں سدھ کائنی، تیݙے عشق اچ کوئی گردان ودے۔ تیݙے راہ تے رلدے روندا ہے، رکھی دل وچ ٻہوں ارمان ودے۔ تیݙے ناں تے پاگل مدت کنوں، جند جان کیتی قربان ودے۔ او زاہد زندہ لاش وانگوں بس ݙو ݙینہہ دا مہمان ودے۔ او زاہد زندہ لاش وانگوں بس ݙو ݙینہہ دا مہمان ودے۔ سئیں شعر بڑا قیمتی ہے سر، تو سر گزارش کرنے ہاں۔ سئیں شعر مکرر کرو۔ میں ہک ولا ہوا کوں سنیہا ݙیندا پیاں۔ جی۔ اے باد صبا، اونکوں آکھیں چا، تیݙا یار اڄ جھوک لݙائی ویندے۔ واہ واہ واہ۔ اے باد صبا، اونکوں آکھیں چا، تیݙا یار اڄ جھوک لݙائی ویندے۔ جیڑھا جاہ جاہ تے جھݨکیندا ہا، جھل جھݨکاں جان چھڑائی ویندے۔ اور جئیں زندگی وچ سکھ نئیں پاتے، او ݙکھ دیاں کفنیاں چائی ویندے۔ تیݙا زاہد اپݨی لاش دا اڄ خود آپ جنازہ چائی ویندے۔ تیݙا زاہد اپݨی لاش دا اڄ خود آپ جنازہ چائی ویندے۔ بسم اللہ حضور۔ ݙینہہ جتھے وی گزرے پر شام دے ویلے گھر پکھو وی واپس ول امدن۔ ݙینہہ جتھے وی گزرے پر شام دے ویلے گھر پکھو وی واپس ول امدن۔ جیݙے مشکل سڄݨ سوال پئے ہوون، انہاں دے نکل ضرور کوئی حل امدن۔ تے جدوں نا سلوک دے مول پے جاون، ودے خوشیاں دے ول امدن۔ او لڄپال جنازہ چھوڑ کے نسیا ہیں، بندے فرض سمجھ کے رل۔ کیا بات ہے۔ واہ واہ ناصر۔ لڄپال جنازہ چھوڑ کے نسیا ہے، بندے فرض سمجھ کے رل لمدن۔ اے ݙوہڑا تہاݙے کولوں ولا سݨسوں۔ تے ایں وقت شوکت میتلا سئیں ہوݨی سݨدے ٻیٹھن سارے پروگرام کوں۔ تے ناصف، کجھ کافی عرصہ پہلے دی ڳالھ ہے کہ جذبہ ایف ایم ریڈیو ہئی مظفر ڳڑھ دے وچ، تاں اتھاں پروگرام کریندا ہئی میں ہار حمیلاں رات کوں۔ تاں اوں ویلے شوکت میتلا سئیں ہوݨی دے میسج، کالاں، رابطے انہیں دے ہوندے ہن۔ اے پکے پکے ساݙے لسنر ہن۔ اور مزے دی ڳالھ تہاکوں اے ݙساں کہ اساں، اے شوکت میتلا سئیں ہوݨی اے لسنر نہ ہن، بلکہ اساں انہیں لوکاں کولوں سکھدے ہاسے۔ اے اکیڈمی ہن ساݙے کوں مجھاں کہیا۔ اور میں ایں بندے کولوں بڑا متاثر ہاں۔ ادب دا، خاص کر ادب دا بندہ ہے، ادب نواز ہے۔ ست سلام سئیں، شوکت میتلا سئیں۔ ست سلام سئیں۔ ݙوہڑا ولا سݨیسو سرکار۔ سئیں حکم ہے سئیں۔ جیسا ورندہ سئیں۔ شعر مکرر کرو کہ ݙینہہ، ݙینہہ جتھے وی گزرے پر شام دے ویلے گھر پکھو وی واپس ول لمدن۔ واہ۔ ݙینہہ جتھے وی گزرے پر شام دے ویلے گھر پکھو وی واپس ول لمدن۔ واہ۔ جیڑھے مشکل سڄݨ سوال پئے ہوون، انہاں دے نکل ضرور کئی حل لمدن۔ واہ۔ تے جݙوں نا سلوک دے مول پا جاون، ودے خوشیاں دے ول لمدن۔ او لڄپال جنازہ چھوڑ کے نسیا ہے، بندے فرض سمجھ کے رل لمدن۔ واہ واہ۔ جی، کیا بات۔ بندے فرض سمجھ کے ول آندن۔ مجاہد اقبال کیتر سئیں ہوݨی، موضع بیٹ انگڑا، چوک کیتر آباد توں، او وی ساݙے نال ہن۔ خوبصورت ڳالھیں کریندے ٻیٹھن تے نال ساݙا پروگرام وی سݨدے ٻیٹھن۔ سوہݨا سئیں۔ اچھا دوستو، ڳالھ اے وی نال کریندے ٻیٹھے ہاسے کہ جیڑھے دوست ایں وقت، چاہے او ادب نواز ہن، یعنی کہیں شعبے نال وی حصہ رکھدن، تعلق رکھدن، تاں کوشش کریسن کہ جیڑھے سیلاب زدگان آلے دوست ہن، آفت دے وچ جیڑھے دوست ہن، انہاں دے نال تعاون کریسن، اور خاص کر چھت دا مسئلہ ہے۔ اور تونسہ تھی ڳیا، ہݨ راڄن پور وچ وی سݨیے پاݨی تھی ڳیا ہے۔ اچھا، تونسہ تھی ڳیا، ڈیرہ اسماعیل خان تھی ڳیا۔ اور ساݙے ہک دوست ہے، شاعر ہے، رفیق ساگر سئیں ہوݨی، ڈیرہ اسماعیل خان پروئے دے وچ۔ ہݨ اے خبر میں ودا پڑھدا پیاں میں فیس بک تے کہ پروئے کوں وی، اوندے وچ وی پاݨی آوݨ دا خطرہ ہے، بلکہ آ ڳئے سیلاب دا۔ اللہ کرم کرے جی، اللہ پاک۔ دوست، کیونکہ بار بار ساݙے آکھݨ دا مقصد اے ہے کہ میں سئیں ہوݨی کوں پہلے وی ذکر کیتے، ساݙا اڄ، میرا تاں خاص کر مقصد وی ایہو ہئی کہ انہیں سیلاب زدگان تے انہیں دے دوستیں کوں آکھوں کہ ٻانہہ ٻیلی تھیون، انہیں دے ایں آفت دے وچ حصہ بݨن، تے میں نال ولا دوستیں کوں شعر سݨاواں، چلو وقت پاس۔ کیا بات ہے سائیں، سنتوش سائیں، بڑی خوش ہوئی ہے۔ آصف سائیں، تساں وی کوئی ڳالھ کریسو سیلاب زدگان تے، اپݨا میسج ݙیسو سئیں سامعین کوں۔ رزاق صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جیڑھا اے مشکل وقت ہے نا سب توں پہلے جیڑھے اپنے لاوارث ہوئے سیلاب زدگان دی وجہ توں انہاں دا ہر آدمی نوں چاہیدا ہے ہر قبیلے نوں بھئی انہاں دی فوری راشن دا انہاں دا خاص طور پر بندوبست کرنا چاہیدا کیونکہ اے وقت بہت دوسرا نازک وقت ہے بالکل۔ ایہ ساری عوام نوں سارا چاہیدا ہے بھئی، ایہ جیہڑے سیلاب زدگان وچ جو وی علاقے آندے نا، انہاں دے واسطے خصوصاً دعائیں منگنی چاہیدیاں، اللہ تعالیٰ ایسے برے وقت توں بچائے۔ آمین، آمین، آمین۔ تے جتنا ہو سکدا ہے بھرپور تعاون کرنا چاہیدا ہے سیلاب زدگان واسطے، تے اللہ تعالیٰ انہاں نوں ہر آفت توں محفوظ فرمائے، ساڈی تے ایہی دعا ہے۔ کیونکہ ݙیکھو نا آصف بھائی، کیونکہ ہݨ اساں تے خبریں سݨدے ٻیٹھے ہیں، اکٹھے ہوندے ہیں ہمیشہ، جیڑھے حالات ہن، خاص کر ہک پچادھ سائیڈ دے، تونسے آلی سائیڈ دے، ڈیرہ اسماعیل خان دے، پروہے دے، تاں او ٻہوں ہی برے حالات ہن۔ اور اڳلی ڳالھ اے کہ اے راوی دے کنارے دے اتے، ہݨ سݨیا کہ راوی دے وچ وی ریلا آندا پئے۔ تاں جیڑھے دوست، پہلی ڳالھ تاں اے ہے کہ راوی دے نال نال جیڑھے دوست ٻیٹھن، او اپݨے محفوظ جاہیں تے اپݨے منتقل تھی ون٘ڄن، کیونکہ آفت دا کوئی پتہ کائنی کہیں ویلے وی۔ جیڑھا ہݨ پاݨی دی سݨ واݨ ہے، جیڑھا راوی دے وچ، راوی دا اتنا پیٹ وی کونی جتنا پاݨی آندا پئے۔ 1 لاکھ، رزاق صاحب، بڑا مشکل سے 1 لاکھ سماتی ہے، 1 لاکھ کیوسک، 1 لاکھ، اس سے زیادہ کیوسک آ رہا ہے پیچھے انڈیا سے۔ میرے خیال جی لکھ دی کیپیسٹی ہے تے 1 لکھ 70 ہزار وچوں، ہاں۔ دوسرا رزاق صاحب، دریا چناب میں بھی چھوڑ دیا انہوں نے ریلا پانی کا۔ بالکل ہاں۔ دریا چناب دے وچ وی ایہو مسئلہ ہے۔ راوی ہے، چناب ہے، سندھ ہے، جی، جی۔ ہر پاسے ایہا حالات گزردے پئے نا۔ سوہݨا سئیں، چاویں چلھے آلا تہاݙا ݙوہڑا ہے۔ سئیں، میں تابعدار سئیں۔ سئیں، حکم ہے کہ جیسا ورنہ، میرا بڑا مشہور شعر ہے کہ چاویں چلھے ہوندن، پر اڄ شعر تاں سارے شعر پیارے ہوندن۔ سئیں۔ کہ بندے، بندے ڄاݨ کے بھولے نہیں ہوندے، کئی عقل دے ٹھلھے ہی ہوندن۔ بندے ڄاݨ کے بھولے نہیں ہوندے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ بندے، بندے ڄاݨ کے بھولے نہیں ہوندے، کئی عقل دے ٹھلھے ہی ہوندن۔ سارے سودے تول اچ نہیں ہوندے، کئی ایویں ٹلے ہی ہوندن۔ ہاں۔ تے ساری زندگی سکھ نال گزردی نہیں۔ آصف بھائی، جی بھائی۔ ساری زندگی سکھ نال گزردی نہیں، کئی درداں توں جھلے ہی ہوندن۔ او سارے سڄݨ نہ صراف نہیں ہوندے، کئی چاویں چلھے ہی ہوندن۔ بالکل واہ، ناز صاحب، بالکل، بالکل۔ سارے سڄݨ نہ صراف نہیں ہوندے، کئی چاویں چلھے ہی ہوندن۔ واہ، واہ، واہ۔ خوبصورت کلام سݨیندے ٻیٹھے ہن سئیں ہوݨی۔ سوہݨا کلام ہے سرکار۔ سر، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ ہر وقت دے واقف لوک ہیسے۔ جی۔ ہر وقت دھیان دو تݨدے ہیں۔ واہ، واہ۔ کوئی ہک ادھ یار نصیب اچ نئیں، ارمان، ارمان دو تݨدے ہیں۔ واہ، واہ، واہ۔ کݙی تݨدوں تاݨیاں مونجھیں دیاں، کݙی اپݨی جان دو تݨدے ہیں۔ متاں زاہد بھوئیں دا بار ہوموں، پئے تہوں اسمان دو تݨدے ہیں۔ واہ، واہ۔ بسم اللہ سئیں، کیا بات ہے، شعر یاد آ ڳیا کہ سئیں۔ کئی کہ کرنڈی بوسکی لا ٹردن، کئی ودے سکدن ٹاٹے نوں۔ خان صاحب۔ سئیں۔ کہ کرنڈی بوسکی لا ٹردن، کئی ودے سکدن ٹاٹے نوں۔ کئی ودے ٹردن گچ پا کے، کئی ودے سکدن باٹے نوں۔ کئی ودے ٹردن گچ پا کے، کئی ودے سکدن باٹے نوں۔ کئی ودے پیندن دو سوٹے، کئی ودے سکدن چاٹے نوں۔ واہ۔ کئی ودے پیندن دو سوٹے، کئی ودے سکدن چاٹے نوں۔ او کئی ودے کھمدن مرغ بریانی، کئی ناز پئے سکدن آٹے نوں۔ ہائے، ہائے، جی، جی، ہائے۔ ناز صاحب، بالکل۔ کئی ودے کھمدن مرغ بریانی۔ کئی ودے کھمدن مرغ بریانی، کئی ناز پئے سکدن آٹے نوں۔ جی۔ بہت خوب، بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ کمال ہے سئیں۔ جی دوستو، خوبصورت کلام سݨدے پئے ہاسے ناز سئیں ہوݨیں کولوں۔ اچھا ناز سئیں، پروگرام کوں اینڈ کریندے ہیں، دوستیں نال گپ شپ لئی ٻیٹھے ہاسے۔ تساں اپݨا آخری کوئی پیغام کلام دی شکل اچ یا اونویں ݙیوݨا چاہو عوام کوں، دوستیں کوں؟ سئیں، شعر تے ساری سر پیغام ہوندے جناب عالی۔ سئیں۔ بہرحال جی، میں گزارش کرساں، اڄ کل دا جو حالات چلدا پیا نا جی، دوستانہ بݨاوݨا، یارانہ بݨاوݨا، میرا خیال ہے کہ لڄپال وقت چلا ڳیا۔ ایویں۔ اچھا بھائی، جی، بالکل۔ لڄپال دور چلا ڳیا، لڄپال وقت چلا ڳیا، نمک حلال وقت چلا ڳیا۔ بہرحال جی، تہاݙی نذر شعر اگر تہاݙے پسند آ جائے تاں۔ صحیح۔ کہ نئیں، نئیں علم جو میرے لڳدیاں دا، مڈھوں ختم سلام ہو ونڄݨا ہے۔ واہ، بہت خوب۔ میرا بڑا قیمتی میسج جناب عالی، بڑا قیمتی میسج ہے۔ صحیح۔ کہ نئیں، نئیں علم جو میرے لڳدیاں دا، مڈھوں ختم سلام ہو ونڄݨا ہے۔ ساݙی مخلص سنگت کوں ای ویسی، اکن بدنام ہو ونڄݨا ہے۔ تے مک ونڄݨی ہے سانجھ حیاتی دی۔ او مک ونڄݨی ہے سانجھ حیاتی دی۔ ساݙا بھرم نیلام ہو ونڄݨا ہے۔ رلے کھا کے ناز نوں سر نئیں پئی جو نہ نمک حرام ہو ونڄݨا۔ واہ، کیا بات ہے ناز صاحب، کیا بات ہے۔ رلے کھا کے ناز نوں سر نئیں پئی جو نہ نمک حرام ہو ونڄݨا۔ واہ۔ آخری شعر کوں مکمل کرے۔ جیڑھے آئن حال ونڈاوݨ، ہتھوں دل تروڑ کے وڳ ڳئے۔ جیڑھے آئن حال ونڈاوݨ، ہتھوں دل تروڑ کے وڳ ڳئے۔ بھانویں گھاٹے خون دا سانگا ہا، ٻیڑی جھٹ اچ ٻوڑ کے وڳ ڳئے۔ واہ۔ بھانویں گھاٹے خون دا سانگا ہا، خان صاحب، بھانویں گھاٹے خون دا سانگا ہا، ٻیڑی جھٹ اچ ٻوڑ کے وڳ ڳئے۔ تے ہٹوں نہ ویکھیوں نے نبھیاں نوں۔ ہٹوں نہ ویکھیوں نے نبھیاں نوں۔ انج لا سنگت دی ادھروڑ کے وڳ ڳئے۔ واہ۔ انج لا سنگت دی ادھروڑ کے وڳ ڳئے۔ رلے ٻہوݨ کوں جا نہ دچن، او تاں قبراں پھوڑ کے وڳ ڳئے۔ ہائے ہائے۔ واہ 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 واہ۔ نہ دا ساݙی عظیم دھرتی تے حق تے سچ دا نظام ہووے۔ نہ دا ساݙی عظیم دھرتی تے حق تے سچ دا نظام ہووے۔ کہ نتھو کھرے دے نال ڳل کریے، جبھ تے رب دا کلام ہووے۔ اور حرام شے توں خدا بچاوے، حرام شے توں خدا بچاوے۔ حلال رزق و طعام ہووے۔ ادب دی محفل، ادیب لوگاں نوں ناز باگڑی دا سلام ہووے۔ واہ، بہت خوب سئیں۔ اور پیپل کے پتے گرتے رہیں گے، ناز باگڑی زندگی رہے تو پھر ملتے رہیں گے۔ اے سئیں، ساݙے خوبصورت دھرتی ضلع خانیوال تحصیل کبیر آلا، پل باگڑ سرگانہ دے خوبصورت شاعر، جنہاں دا گاؤں جیڑھا یعنی کہ وستی دا ناں ہے پریاں آلا، اور پریاں آلا سݨ کرے وی خوبصورت اور چس آندی ہے، سچی ڳالھ ہے۔ اس دا، ناز باگڑی سئیں ہوݨی گاؤں پریاں آلے دے خوبصورت شاعر ہن پل باگڑ توں۔ انہیں نال ٻیٹھے ہاسے گپ شپ اور کوشش کریسوں دوستو کہ اساݙا اے سلسلہ ایویں گاہے بگاہے چلدا رہ ویسی۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ ناز باگڑی سئیں ہوݨی وی، اساں وی، میں وی جناب ہوݨی دے نال لائیو آندے رہ ویسوں۔ انہیں دیاں محبتاں ہن، انشاءاللہ۔ آصف سئیں، پروگرام کوں وائنڈ اپ کریندے پئے ہیں۔ جی۔ تے سئیں ہوݨی کوئی پیغام جیڑھا دوستیں کوں ݙیوݨا چاہون، اپݨا پیغام ݙیسن۔ سائیں رضا صاحب، میرا تاں ایہی آخر تے ہے کہ میں تاں سیلاب زدگان واسطے خصوصی دعائیں کرنا ہے۔ صحیح۔ اللہ تعالیٰ انہاں نوں محفوظ رکھے جی۔ صحیح۔ اور اس مشکل حالات توں، آفت توں سارے سیلاب زدگان نوں حفظ و امان رکھے۔ آمین۔ اے دوستو، سئیں آصف سئیں ہوݨی ہیں، جنہیں دا تعلق شورکوٹ ڈب کلاں توں ہے، ضلع جھنگ، تحصیل شورکوٹ، ڈب کلاں سئیں ہوݨی دا گھر ہے۔ خوبصورت ڳالھیں کریندے پئے ہن، خوبصورت پیغام ݙیندے پئے ہن۔ تاں جیویں او سئیں ہوݨی ڳالھ کریندے پئے ہن کہ سیلاب زدگان دے حوالے نال، تاں ساݙا اڄ دے پروگرام کرݨ دا، آصف سئیں یا ناز باگڑی سئیں ہوݨی دا ساݙا یعنی کہ مقصد وی ایہو ہئی کہ نال نال اساں دعائیں وی کریسوں ٻیٹھے، تے اے وی آکھسوں دوستیں کوں کہ دوست وی دعائیں وی ݙیون، دعائیں توں ہٹ کے جیڑھے تعاون کر سڳدن، جیڑھے بھر سڳدن، بے شک جی، ہیلپ وی کرن، تعاون وی کرن، کیونکہ ݙیہدے ٻیٹھے ہیں سوشل میڈیا دے، اڄ تے تیز میڈیا ہے، جی، سوشل میڈیا ہے، تو کوئی ڳالھ، جدید دور ہے۔ جدید دور ہے، جی، بالکل، رضا صاحب، تہاݙی ڳالھ بالکل ٹھیک ہے۔ اڄ کل سوشل میڈیا دور ہی ہے نا جی، اڄ کل آن لائن کوئی ڳالھ، جی، لکدی چھپدی نہیں۔ جی، صحیح۔ جو ہر ڳالھ واضح نظر آندی پئی ہے۔ بے شک۔ تاں جیڑھے حالات گزردے پئے ہن، دوستو، جتنا کجھ تھی سڳے، جتنا کجھ تھی سڳے، تساں تعاون کریسو سیلاب زدگان نال۔ اور زندگی رہی تاں ول انشاءاللہ کل، بے شک، تہاݙے نال ولا ملاقات کریسوں۔ تہاݙی ڳالھ